不是，你有，等一下啦，你有看到我嗎？有啊。Lokah simu kwara, kuzing ga Yaway Mawring. 我要跟大家介紹一位特別來賓，yaya maku. Lokah simu kwara. Ima lalu su? Mawring Tawsa. Pkutay misu cikay ha. Nanu sa? 聽歌學族語, knan ga Yaway Mawring, pongay ta cikay ki. 你要教我 kay Tayan, son nanu kmayan kay Tayan 你在幹什麼？教我們一下。 Cyux su hmswa? Hway hway kayan cikay. Cyux su hmswa? Cbaqay misu kay Tayan. Cbaqay saku cikay kay Tayan ki. Aw. Nanu sa? Nanu imi niya, nanu sa? Nanu sa 是幹什麼？Mswa. Mswa, cyux su hmswa? Cyux su hmswa? 我有寫一首歌，有你的聲音，就是 Cyux su hmswa Yaway? Mnaniq su la? Cyux su hmswa? Mnaniq su la? Mnaniq su la? Mnaniq saku la. Mtngi la. Mtngi 是 吃飽了。 Mtngi saku la. Mtngi saku la. Aw, mhway su balay singsi Mawring. Ki klokah. Pqbaq kay Tayan. Aw, mhway su. 跟大家說拜拜。 Sgaya ta la, sayonara ta la. Sayonara ta la. Sgaya ta. Aw. Cuk su hmswa, mnaniq su la. Cuk su hmswa,